Pi Hathoi Kigen apen ni, date 15, alha lha 5, 1954, hichu apen kum ahin, athi ni, date 7, alha lha 6, 2025, hichu ama nikho ahin, kum 70, 71 tabang hi alei hinkho hi ahin man ahi. Hinkho lhingsetna ahin man a, tuni a jong, athi ni a jong, gol le dai jong, imacha boina umlou hela, mi hiche jat nin, insung mite lhamonna, ama thilong lhahdohna kin ho, program damsel a eicheisah u Pathen thangvah in umhen lang, taona hin nei inge. Ka Pau hingjing ka Pathen, Pakai, tuni in leiset ka hinkho hi chamcha sung hing ding ka hiuvin. Hiche a chun athi masa, athi nukha ka um uvin. Pakai, amasa ho, ahing lai chang hon jong alung lhahdoh theina, chuteng le insung mite lhamonna thei dingin, ijat ham khat tunin ka kikhom thei uvin. Hiche hi, Pakai, nangma jal a kon hijeh in jong na min ka thangvah uve. Tuni hiche ka nu, ka pinu, long lhahdohna a jong, gol le dai eisuboi thei diu nei chom kha nauva, tuni a jong Pakai, hiche lai mun a, vuilemna kin phatah a nei cheisah jeh u na min ka thangvah uve. Along ka vuidoh bang u hin, insung mite a dingin, thilona le lhasetna ho jouse hi, kipana le lungmonna in hin heidoh peh dingin na koma ka tao u ahi. Damsel a nei cheisah nau na min thangvah in, Pakai Jesu minin ka hung tao u ahi. Okay, okay. Te lai, nei sim lai o. Nei sim te ka su.